Mersi Mr Speaker. Zabitan Mont Buxton, koleg MNA, ser, frer Seselwa, bonn apremidi. Mr Speaker, avan ki mon donn mon pwennvi lo Leta Lanasyon, mon ti a kontan dir ki lo mon sertifika nesans ouswa menm mon kart idantite, mon non i senpleman Gervais Henrie. Napa en tit Onorab devan, savedir mon pa'n ne ek sa tit. Ki fer ki si demen kolektivman Lasanble nou anvi retir sa tit, anfet sa i en prensip ki bokou pei pe fer, akoz i annan manm Lasanble zot aksyon i pa onorab. E alor bann pei pe dir, be akfer bizin apel zot Onorab? Zot apel kanmarad, msye, madanm, manmzel. Mon pou napa okenn difikilte avek sa, e i en keksoz pour nou koman en Lasanble kolektivman reflesir lo la. Mon lenpresyon zeneral lo diskour Leta Lanasyon Msye Faure se ki in pran en lapros san risk. In plito tous bann size de baz ki la dan lagete: problenm dan sistenm ledikasyon, lasante, defi dan sekter lozman e lanvironnman, difikilte pour ganny akse avek lans e problenm drog avek lalkol nou koz lo la toulezour. Dan tou diskour nou kanpanny, dan medya nasyonal e manifesto bann parti lopozisyon in adres seryezman sa bann konsern. Mon rekonnet i pa'n maltret personn, i pa'n pran en lapros partizan. En sel fwa i pa'n mansyonn non Parti Lepep dan son diskour. Son ton pa'n negativ ou agresiv e i pa'n kas bidze Minis Finans. Me annou pa tonm anmoure tro vit avek sa msye. Nou konn li byen lontan, menm si denozour i pe vann nou en lot fasad. Nou konn tre byen Msye Faure in etidye lasyans politik, in fer sa Kiba, e alor koman politisyen, sa ki i fer i ganny kalkile politikman. Pandan kanpanny eleksyon Lasanble Nasyonal 2016, letan i ti pe ed son parti ranporte, pour li LDS ti vedir Less Development for Seychelles. Avan sa, dan kanpanny eleksyon prezidansyel, i ti menm al osi lwen pour dir ki nou propozisyon pour donn bann aze en pansyon ki ekivalan saler minimonm pou fayit pei dan 3 mwan. E sa i fer mwan demann mon lekor si zot ti'n ganny mazorite dan Lasanble, si zot ti pou pe servi sa term travay ansanm ozordi. Me la ki in aksepte pour pran baton prezidansyel e i vwar li State House, i napa lot kart pour zwe. I bezwen anmar laroul LDS pour li ariv ater byen e evite kraze dan brizan avan prosen eleksyon prezidansyel. Msye Faure pour mwan pa'n al ase lwen lo plizyer size ki nou bezwen adrese dan en dyalog nasyonal fran e onnet pour tous lavi sakenn de nou koman Seselwa. Sa i enkli bann size parey kou lavi, latitid travayer vizavi zot lanplwa, lokalizasyon bann pos travay dan Sesel, ogmant prodiktivite lokal, sirtou dan sekter lagrikiltir avek lapes, devlopman dan sekter lenerzi renouvlab pour redwir konsonmasyon avek depans pei lo karbiran, rol bann Seselwa ki pe viv aletranze i kapab zwe dan sa nouvo Sesel, koripsyon, rediksyon dan krim e akimilasyon larises nasyonal. Mon rekonnet ki in lans en platform pour nou koman en Lasanble serye, an konsiltasyon avek zabitan nou distrik, met devan lezot size e ki mannyer nou pou rezourd zot. In osi prezant li koman en partner ki non selman pare pour fer brans egzekitiv travay avek lezislativ, me osi pare pour travay avek LDS ki lopozisyon lezitim Sesel. Sa, Mr Speaker, i rezim en pe mon pwennvi zeneral lo SONA 2017. Aprezan mon anvi tous en size ki en konsern pour piblik e nou isi anndan koman politisyen. I annan en malez nasyonal ki pe ravaz nou nasyon. Sa se linefikasite servis piblik. Linefikasite servis piblik in enn bann pwen for ki'n sorti dan miting piblik ki mon ti organize pour tou zabitan Mont Buxton ki mon pe reprezante isi anndan, pe enport zot lapartenans politik. Sa miting ti fer Sanmdi le 11 Fevriye. Anfet mon'n not labsans Onorab Gill ki enn mon constituent dan sa miting, me mon ekspekte ki mon vwar li laprosenn fwa ki nou organize. Piblik dan sa miting an gran mazorite ti eksprim zot fristrasyon avek servis piblik pour plizyer rezon: birokrasi, mank konpasyon, fer dimoun vir an ron e monte desann, latitid ek nou pa avek nou, pran dimoun zis pour en non ouswa en sif lo en file, e menm entimidasyon par manm piblik, par serten politisyen. Pour 40 an, sa bann move mers pe bourzonnen dan nou sistenm gouvernman. E pour 40 an, se parti SPUP, SPPF e Parti Lepep ki'n o pouvwar, pa LDS. Lontan nou'n averti zot ki fodre zot sanz zot mantalite fer e vwar keksoz. Pour 40 an, zot in sourd lo nou. Sa problenm i grav. Parti repons Dirizan Zafer Gouvernman yer in souliny sa ki mon pe adrese. In dir nou ki i annan problenm avek dimoun ki ganny responsabilite. I annan problenm ki mannyer bann decision makers e policy makers pe reflesir. Zot pe mal zer serten sitiasyon e fer zot parti ganny mal gete. E in dir i annan problenm ek legzekisyon bann desizyon. Son kestyon sete, eski bann fonksyoner piblik pe travay pour zot azanda personnel? Mon en pe trakase avek sa sitiasyon, Mr Speaker, pour lasenp rezon ki i kapab ouver laport pour en witch hunt kont bann fonksyoner piblik sinyor ki zot sispekte pa senpatiz avek zot krwayans politik e alor blanm zot pour tou sa ki arive mal dan servis piblik. Letan mon tann Msye Faure admet ki i pa okouran serten laspe realite nou pei, parey i ti fer Corgat Estate, mon dezapwente. Pourtan, pourtan, zot konnen lekel manm sa kabinet ki'n servi plis letan? Msye Faure li menm. Lannen prosen pou fer 20 an depi ki i ti ganny apwente minis pour premye fwa. Depi sa, in Minis Ledikasyon, Minis Finans, Minis pour ICT e osi Minis pour Servis Piblik. Dan ka son premye minister, in dir nou ledikasyon i annan bann defi reel. Zis 1 an pase, pandan SONA 2016, Msye Michel ti dir menm zafer. I ti menm plis sever dan son kritik vizavi Minister Ledikasyon e osi Lasante. Zot rapel? Ki'n arive depi sa? Nanryen. Dan ka son dezyenm minister, nou'n antann Minis Larose dir ki pei pe perdi anviron 900 milyon roupi akoz defayans Seychelles Revenue Commission pour kapab delivre lo son manda. Dan ka son trwazyenm minister, servis teknolozi lenformasyon avek kominikasyon i tro ser e pa alaoter. Pourtan, gouvernman i annan par dan sa lakonpannyen ki zer sa kab fib optik ki sipoze donn nou internet bon marse. Finalman, dan son katriyenm minister, Servis Piblik, politik partizan i ankor lord di zour. Le 30 e le 31 Oktob 2016, Msye Faure ti deside apwent 21 MNA Parti Lepep, ansyen MNA parti SPPF Parti Lepep, senk ansyen kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal sa menm parti, en manm Komite Santral e lezot gran siporter son parti dan bann pozisyon kle gouvernman. Ki mannyer i ekspekte sa bann dimoun annan konpasyon pour nou ozordi, ler yer zot ti fer tou pour met bar dan larout nenport ki ki pa desann lo laplenn tout an rouz parey zot? Mon'n fer sa tour dorizon e regard sa kat minister ki Msye Faure in dirize pandan sa 19 an pour fer konpran piblik Seselwa ki i ti dan gouvernman tou sa letan e in pran letan pour sa bann defayans ki Msye Faure in koz lo la arive. Anplis, Msye Faure in Vis-Prezidan depi le 1 Zilyet 2010. I ti la obor Msye Michel pour sa dernyen 6 an, koman son segon. Dan sa menm letan, gouvernman in komet lerer vizavi bann rezidan La Misère e osi zot desizyon vizavi NIE e Lenstiti Guy Morel. Alor, eski sa bann letan ti pe annan dyalog, konversasyon e konsiltasyon pour asire ki Sesel e Seselwa i ganny sa ki meyer? A sa pwen, mon envit ou koman en Seselwa pour fer en refleksyon profon. Demann ou lekor, ki ou ou'n fer? Ki mannyer ou ou'n kontribye pour leta nou nasyon ariv kot i ete ozordi? Eski ou realize ki nenport ki ki dan en pozisyon pour tro lontan, zot vin letarzi e fasil trenn zot lipye? 40 an, Seselwa dan son gran mazorite in kontinyen retourn parti SPUP, SPPF e Parti Lepep State House, eleksyon apre eleksyon. Si en gouvernman i kontinyen pa delivre, eski ou kontinyen donn li en manda? Demann ou lekor sa kestyon. An menm tan, bann lenstitisyon leta ki annan responsabilite sirvey travay gouvernman in fail zot manda, an konmansan par Lasanble Nasyonal. Ant 1993 a 2016, lopozisyon in toultan an minorite isi anndan. Nou'n lager mannyer nou'n kapab e zot in sourd lo nou. Nou'n debout for, nou pa'n les tonbe. Nou'n persevere e anmenn kantmenm pa mal sizesyon ki gouvernman in adopte dousman dousman, depi lepok ki Onorab Ramkalawan ti isi li tousel. I regretab ki lezot lenstitisyon ki ankor kapab fer en diferans, tel ki SBC, Ethics Commission, Komisyon Eleksyon, Biro Ombudsman, Komisyon Drwa Imen, Lapolis parmi lezot, pa'n toultan proaktiv pour provok sanzman kot i neseser. Me lespwar i ankor la. Avek sa ta travay e louvertir ki sa kote latab in enfliyanse depi Septanm lannen pase, annan konfyans ki nou kapab fer ankor pli byen. Me tan ki nou pa ariv State House pour evantyelman fer sa vre sanzman, nou pou kontinyen tande dan sak diskour Leta Lanasyon ki tel ou tel problenm pe kontinyen ronz nou sosyete. Aprezan, Mr Speaker, mon oule adres detrwa pwen konsernan mon distrik. Dabor, mon oule akeyir nouvo DA dan nou distrik, Manmzel Bernadette Rosalie, e mon swete ki nou etablir en bon relasyon travay pour Mont Buxton. Sitiasyon lakaz, drog, semen segonder e mank fasilite e aktivite lwazir i parmi bann demann pli irzan. Mon enteraksyon avek bann dimoun ki pe rod later avek lakaz in ed mwan konpran mannyer sa gouvernman i zwe avek dimoun. Mon pran sitiasyon en zenn manman koman legzanp. Apre ki son savings in fini dan pey en guest house pour abrit son de zanfan, ozordi i vwar li pe dormi dan lafreser anba lavarang en bon Samariten. Sa menm apre ki in ekri Prezidan. Mon'n ekri de Minis lo son par. Son ka in ganny refer avek en Sekreter Prensipal ki son reaksyon in endiferan. Apre i annan involvement ansyen MNA Mont Buxton, Manmzel Sheryl Vangadasamy, dan bann demars lakaz dan distrik. Akoz zabitan distrik ankor pe ganny anvoye kot sa manmzel ki ozordi i Konseye Spesyal pour Lapolis? De dimoun an partikilye in eksplik mon sa ka pour dir zot in ganny dir al vwar li. Si i ti oule reste koman MNA ouswa menm DA pour asiste dimoun dan distrik, i ti touzour kapab fer li, me pa duplicate rol. Msye Faure pe koz en langaz, me dan servis piblik, sakenn pe donn son bal e met konsiderasyon politik avan tou keksoz. Mon demande si sa bann menm sef ki in apwente pe sourd lo li. Sa ki zabitan Mont Buxton i oule, se ganny dir laverite. Mon krwar dan byen koze i fer byen konpran. Eksplik nou akoz retar dan proze konstriksyon lekol La Rosière. Dir nou akoz i annan semen segonder ki 20 an i lo plan e pa ankor kapab konstri ziska konmela. E touzour lo size lakaz, parey bann zabitan, mon pe esper avek pasyans pour antann deklarasyon Minis Bastienne lo kriter ki pou servi dezormen pour vann later ouswa lakaz gouvernman. I annan tro bokou zes pe pase. La sa mwan, mon konn dimoun lo lalis voter Mont Buxton ki'n ganny lakaz Ile Perseverance. Kontrerman avek deklarasyon ki ti ganny fer la dan sa Lasanble, ki sa plis ki 80 dimoun ki lo lalis kalifye pour en lakaz, pou ganny selman sa 36 unit ex-Dominic Savio ki pou partaz an kat, ant Bel Air, Saint Louis, La Rivière Anglaise e Mont Buxton. Ti ganny dir la ki Mont Buxton pa pou ganny en lakaz Ile Perseverance. Mon kontan pour bann ki'n benefisye, me mon anvi rekonfort mwan ki prosedir ti kler e transparan e ki ti napa lapreferans. Mon dernyen mo i pour ou ki pe ekout mwan. I enportan ki ou ki pe soufer kont okenn lenzistis ki pe afekte ou drwa koman sitwayen ou en travayer, ou debout e ou ganny konte. Ou sa zofisye lapolis ki ou konnen ki ou saler i pa ti sa ki ti ganny dir dan Lasanble resaman, ki ou kondisyon travay pa pe enkli lasirans, ou pe travay kat shift olye trwa parey lezot, e menm ou pe ganny anpese ekout travay Lasanble Nasyonal an direk lo radyo, debout. Ou sa travayer kot batiman Sant Kiltirel Nasyonal Victoria, ki ankor pe ganny afekte avek fungus e ki'n ganny en konpansasyon selman 2800 roupi, debout. Ou sa doker ki pe ganny peye nanryen ditou pour sak tonaz ki ou tire e ou pe pey taks lo sak bout saler ki ou fer dan en mwan, debout. Ou sa support staff dan sistenm ledikasyon, ki ou en lab technician, librarian, eksetera, e ki zot kondisyon pa egal avek sa ki pour bann ansennyan, debout. Linyon i fer lafors. Aret reste sakenn dan son pti kwen e plennyen antre nou. Vin devan, fer tande ou lavwa. I nepli tan pour nou per politisyen. Reklanm ou drwa. E se dan sa menm lespri ki mon pe envit tou zabitan Mont Buxton pour vin devan e enplik zot dan lavi zot distrik. Zot ti fer resorti plizyer pwen dan meeting piblik, e mon'n challenge zot koman sitwayen pour demande ki zot, zot kapab fer pour zot distrik, avan demande ki gouvernman ouswa ladministrasyon distrik i kapab fer pour ou. Alor, mon swete ki ou donn ou partisipasyon. E koman MNA, mon pe enform bann dimoun Mont Buxton ki mon lofis kot mon vwar dimoun i pe fonksyonnen. Nou dan batiman Sainte Claire, lasanm nimero 47. Mon vwar dimoun laba dan Lendi. Tou le Sanmdi mon fer letour distrik. Alor, i pa difisil pour pran kontak avek mwan, ouswa mon constituency clerk ki apel Aaron Bonnelame. Savedir napa leskiz la pour dir ou pa war ou MNA, ouswa ou pa konnen ki bor i ete. San ou partisipasyon direk, leta nou nasyon pa pou amelyor dan sa fason e avek lavites ki nou anvi. Pour terminen, Mr Speaker, mon remersi ou e tou zabitan mon distrik ozordi pour ekout mwan, e mon swet tou mon bann koleg Manm Lasanble Nasyonal sikse dan zot travay pour sa lannen, e mon swete ki ansanm nou fer en diferans pour Sesel. Mersi bokou. Mersi.